Ini Aku hidup. Ulang enek. Nah, ini aku. Aduh, ini Galungan ini. Kenapa men dengan? Masih urin men me. Mengingat makan dengan aku me. Masih arin dengan bawa ini. Terus ya. Hei, Mas Bro. Yan, ish, Yan, sombong Wayane mah. Nyak nyantis. Sing berani wayah, sing makan rumah. Ini biasanya sing penjual biasanya yang sing ngenah ini. Nah, kar kengkenang masih. Tiang perangkat sibuk duen jani, pemain film, pemain pelawak, anak terus ada panggilan uli joh-joh nih, uli Badung, Klungkung, Denpasar tuh nak liu gati, nak sibuk. Sing sempet tiang melali timpal ke timpale. Tiang pun ngalih waktu tapi ten nyidang karena ada teleponan terus dari joh-joh. Sibuk apa-apa Wayan, nyak nih makan duen nani Yan, nani nyak teh Wayan apa. Nah, teh, Mang, dedawan atuh, Mang, jani tiang be dadi artis. Jani tiang metakon, keinginan Komang itu apa duen, cuma. Ini amun itu anu ngomong lah, nek asane. Awan ini duen nah ulang ini. Ayang jani ingat ini ya. Hari ini terus nih men di sini dah, semua dah. Hari ini nak lunan kenangan nih dah. Nak Wayan dah hari ini ngomong itu jadi ya. Ewah. Tenang, Mang. Yen tiang kar dadi artis terkenal, tiang kar bangun nih, kar dadiang gedung kejang dur, kar dadi carik nih. Dia manu. Angan-angan nih, belum itu. Menunang ati yang enang yang, Yan. Tenang, Mang. Kar lip tiang aduk nunang padi ini makejang di dur gedunge. Pas lalu enggah ayalan ini, Yan. Pih, Ci jo. Nyampang artis duen, lakar seken to, Mang. Tiang sing guyu-guyu. Nih, yang ini menurut Wayan ya. Ewah ngoran. Artis nanti. Enah Wayane api punya budaya alah bani. Mengayal punya nian. Lu dengan ya, awan ya. Wah, itu biasa lah nih. Wah, ci bengkung nih ada nih, Mang, sing ngugu tiang dadi artis, be terkenal di Facebook be, di YouTube be, sekitar sosmed tuh be kejang be terkenal. Men ci sing maningalin tiang, Mang, be terkenal di Facebook, di YouTube tiang. Nih, nah, ya. Mengai ini apa sih lah? Oh, sinawan aja ya, ya. Nah, tenang, Ci, kalang nih. Tiang kar meliang ape-ape, Ci, ane budiang kar tiang meliang. 20 juta, 30 juta kar tiang kar meliang. Lalu jawab jangan itu kan mah. Nah, Mang, masalah tuh tenang gen. Depin urusan tuh, tiang tadi nu sibuk. Nah, nah. Nah, lu. Lah, yang ipak. Wayan, Wayan men orang Wayan men itu Wayan. Angwa me ilaku itu sederhana kita makan kan ame. Bahanya menit dalam sampai orang amah anampah nih. Amunah no. Kami dari tim Amet Creator mengucapkan rahajeng Galungan lan Kuningan. Dumogi rahayu jagate sareng sami. Jangan lupa like, subscribe channel YouTube Amet Creator. Sekian dari saya dan terima kasih. Dan channel Wayan Dedi. Ya.